Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. U de a ini a programa fu Ondoosuku Go Moo Faawe. A ini a Ondoosuku Go Moo Faawe fu tide, ande i sa si na social media a ini omen WhatsApp group, pe wan video e paati, pe wan mma e taki lanti sikowtu du ogii anga en pikin. Dei di a sani de pasa na tudewooko, 8 dei fu fo mun fu bakaa yali 2025. Di a sani pasa, den tyai a yonkuu baala go na urgence. So Wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu miti a famii, a mma anga a boi seefi, fu den be sa gi wi a mofu taki fu den, fu yee go moo faawe fa so wan sani fende peesi. Kon u go aliki den. Tide, 8 dei fu a fo mun fu bakaa yali 2025. Tide wantu sama kai wi fu kon miti den ya so, fu taigi wi wan sani pasa anga den tide na Soolan. Go a ini den pisi fu a 3 yuu bakadina, na u de anga wan baala ya so di o taigi wi go moo faawe san na a bosikopu di a abi fu pasa gi foluku. I sa taigi wi san pasa anga yu? Di mi de a goon, ne mi mma bel mi taki mi mu kon teke wan nyanyan. Noo mi e miti anga den sikowtu. Kon taki a tide ya, bika u si taki i yonkuu, i á go a sikoo tide? Noo tide mi á go a sikoo. Ne mi e kon teke a nyanyan, ne mi anga den sikowtu miti. Den á poti ná wan alarm. On pisi i anga den miti? Polisi na a baka. Ne mi e kon teke a nyanyan, ne mi anga den miti. Ne den lei, ne mi e lei pasa a den sikise. Anga san i be e lei? Anga wan brom. Ne mi e lei pasa a den sikise. Kon taki a brom tapu de i be de anga yu casque, i be de anga ala sani? Mi be de anga ala sani. Ne mi e lei pasa, ne den opo a doo naki mi towe a doti. Taampu taampu mi lai a ini a wagi ini. Noo ne mi e akisi den taki, meke mi gi u mi mma numéro, a abi pampila fu a brom. Ne den á wani a sani ape, ne den kisi wan appel taki wantu boi de a collège 2 anga goni, ne den saka mi. Ma di den man naki i fingii a doti kaba, di i kai a doti, di den kon, san i taki den du anga i? Den taampu taampu mi. Ma di den taampu taampu i, di den kisi i poti a ini a wagi, bakaten san den taigi i, san pasa, a wan sama den be e suku? No, den á taigi mi taki sama den e kosi. Kon den kosi mi, taampu mi lai a ini a wagi. Ne mi de pii, ne mi wakiti di u bigin lei, ne mi akisi den taki, meke mi gi u mi mma numéro, da u bel mi mma. U abi pampila fu a brom, a brom a fu mi mma. Ne den á wani teke a numéro. Di i go a ini a wagi ini, den man á taki nowan sani anga i taki a wan sama den be e suku, kande i be gei, yu, den sani na ape? No, den man... Kande i be e lei wan fasi di á be bun? No. Lei mi e lei pasa a den man sikise, ne den man opo a doo naki mi direct towe a doti. Ne den man lon kon direct, ne den taampu taampu mi, bigin kosi mi, oli mi gi oli disi anga u dati. Lai a ini a wagi ini direct. Ne di den lai mi a ini a wagi ini, ne mi akisi den, meke mi gi u mi mma numéro, da u bel mi mma, a brom abi plaque, ala sani. Den ná wani a sani ape. Ne di u doo na a pisi fu Lac Bleu, ne den kisi wan appel taki wantu man de a collège 2 anga goni. Ne mi akisi den taki, u o saka mi ya so? Ne mi taigi den taki meke den tyai mi go saka garde à vue. Bika den kisi mi kaba fu tyai gwe tan. Ne den saka mi, ne mi teke a brom, ne mi gwe. Kon taki den saka i, den lei anga yu, ne i daai go teke a brom baka? No, den saka mi, ala sani, gi mi ala a casque. Kon taki di den naki i kaba, a brom fika a doti? No, wan fu den sikowtu be lei en. Be lei a brom? Ok, ne den saka i, ne den gi i a casque, ne i teke a brom, ne i lei go. Bika den kisi wan taa information taki wantu boi de anga goni na a se fu collège 2. Andi i e taigi u ya, a tide a pasa? Tide, tide. Ma yu seefi, di den man naki i kaba, i kisi mankei a i sikin? Ai, mi kisi mankei, fa. Bika nownow u e si taki a urgence u de, yu anga i mma. En bakaten, san mi fusutan, san u e taki, i mma seefi go miti den man? A be go miti den man. Ok, da u o go yee san a mma seefi taki di a go miti den man. Ok. En u e go doo a ini a mma fu a boi ya so. I sa taigi wi san pasa a ini a dei fu tide, a go a ini den pisi fu a 3 yuu bakadina, bika a boi fi i taigi u taki den sikowtu lei naki en anga brom, fingii a doti, anga ala fa a kisi mankei, ne den lei gwe. I sa taigi wi san a boi fi i taigi i, anga di i go miti den sikowtu, san den taigi i? Ok, a boi fu mi ya so be de a goon, mi bel en a ten fu 3 yuu fu a kon teke wan nyanyan. A de a kon a osu, ne mi si taki ala en sikin tyobo, en fesi soopu, en futu koti, a brom fu mi poli helemaal, ala den banti sutu, ala den sei spiegel booko. Ne a taigi mi taki a den sikowtu lei tapu en, ne den naki en anga a wagi doo towe a doti, taampu en na ala en mindii baka, ne den tyai en a wagi. Sondee den taigi en san a du. Ne den e lei gwe anga en, ne den saka en, bika den kisi wan appel taki sama de a collège 2 anga sani. Ne den saka en fika na ape, ne den lei fu den gwe. Den á taigi en ná wan enkii sani moo so, ná wan explication, rien du tout. Ok. Kon taki a ini san yu taigi u ya, san a boi fi i taigi i, ne bakaten ne i go a den sikowtu seefi? Iya, ne mi wei mi koosi, mi go a den sikowtu wan, da mi ati boon toch. Ne mi go a den man na ape, wan fu den kai mi go a ini se. I seefi sabi efu i ná wan sama, ne so pasa anga i pikin, bika a den man, ne na lanti fu a kondee, a den mu protéger u. Da efu a sama á du ná wan sani anga i, plus a be wei casque, i sabi toch. Nownow de, a leti enke fa la loi e taki, a dati a du, a e lei a brom, a nái lei en taanga, taki a e lei en wan fasi, a de anga en casque. Winsi wan sama be du wan sani seefi, i ná man lei naki a sama na lei tapu so. I be kan stop en, da i anga en taki. Ne mi go a den man, ne mi bigin taki, i sabi, mi ati boon, mi taki hei hei. Ne den poti mi kon a doo. 1 yuu langa anga afu mi de na ape, noiti den daai kon a mi moo taki ai, den o kon yeepi mi. Ne na ape mi taampu bigin meke wan video fu a peesi, taki a so mi kon ya, den man á wani traiter mi. Ne wan fu den sikowtu kon a mi, taigi mi taki ai, da den o teke a telefon fu mi puu a mi ana, bika la loi taki i ná mag filmer a peesi. Ok. Kon taki bakaten, di i kaba ape, yu anga den man ná wan taki go moo so? Ná wan taki moo, den á kai mi moo, neks moo. A di mi si taki nownow sani de a lasi ten, ne i si mi tyai a boi fu mi kon a l'hôpital ya so. O, ma kon taki nownow, u á miti wan data fu a data taigi u san du a boi seefi ete? No, u á miti den ete, ma u poti en nen kaba, ala sani. Ok, na nownow ya so, san yu e akisi a foluku fu den tyai kon gi i? Wel, mi kisi wantu informasi kaba fu wantu sama a ini wan group. En mi e gi den sama de gaantangi, bika a ná ala sani yu e sabi 100%, bika noiti mi be de a ini so wan situwasi. San mi wani akisi den sama na taki, efu wan sama man yeepi mi anga a situwasi ya, da meke a yeepi mi, bika saide, ok, ogiiman de a ini Soolan tu, na so na tuu. Ma efu wan sama á du neks, lanti á mu traiter en na a fasi ya so. Da efu wan sama man yeepi mi a wan fasi, da meke a yeepi mi, bika saide, tide a fu mi, ma u á sabi san den sikowtu ya kan du tamaa anga wan taa sama pikin di ná du neks. Ok, sisa, gaantangi fi i. Lukuman fu Wi Lutu Media, a ini a Ondoosuku Go Moo Faawe di wi kaba luku ya so, aliki ya, a Wi Lutu Media o meke moiti taanga taanga tu fu go suku a taki fu den lanti, den sikowtu seefi, fu kon piki wi baka fa a sani pasa na a se fu den. Bika u mu sabi fa a sani pasa na ala den tu se. U á man teke wan se namo, da u fika a taa se. U o meke u moiti taanga taanga, da u o kon piki u baka. Gaantangi fu i.